আছি রে ভাই, জানর মাঝে নিস্তার নাই। দৌড়ের উপরে আছি রে ভাই, জানর মাঝে নিস্তার নাই। হাজার প্রশ্নর মাঝে আমার প্রশ্ন শুধু একটাই, লন্ডন কেনে শান্তি নাই? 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 কিতা বে এটা বে? হারাদিন তুই এই মোবাইলর ভিতরে হামাইয়া বই থাকস, ইটার ভিতরে কিতা বে? ইটার ভিতরে কিতা আছে রে বাবা? বউত্তা। হারা দুনিয়া এখন চলের এই মোবাইল দিয়া। ইটা পৃথিবীটা এখন কমলা লেবু। আস্তা কমলা লেবুর রস অইলো বেটা এখন ইন্টারনেটর মাঝে। ওই দেখ তো, মোবাইল বিজাইলিবে রে, বিজাইলিবে। ও তালই, কমলা লেবুর রসে ইলা বিজতো নায় বেটা, তুমি বিজবায়, মোবাইল বিজতো নায়। এমন এক জিনিস বানাইছে দুনিয়াত। আচ্ছা, ই কোন বানাইছে, কোন বিজ্ঞানীয়ে? কে জানে রে বাবা, আমি জানি না। কিতা ইতা রে, আমি ইতা বুঝিও না রে। এই, কাটা শামসু ফোন করছে। কাটা শামসু। হ্যালো। অয়, অয়। না, ও আটাউটি করিয়ার ঘরর কান্দাবায় দি রে বা, আইজকুর বাতাস যে ভালা লাগের বা। কিতা লাগি বা? কিতা অইছে বে? আচ্ছা রে ও ভাই, তে কইতায় না নি কেনে বা? তে কই যাইতাম যে আমরা? আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। আচ্ছা, ওকে। তে তুমি আইরায় নি তে? আইও সকাল। আমরা ইবায় কই আটমু, একটা মেঘ আইবো। আচ্ছা রে ও ভাই, আইও। কিতা অইছে? আমারে কও বে। কিতা অইছে? গাট্টি গুল করিলতাম অইবো। গাট্টি গুল মানে কিতা? বুঝছি না। বেটার অনো কিতা অসুবিধা অই গেছে, আমরা বুলে ব্যাগ লইয়া বারই যিতাম। থাউক দে, চলো। বারইতে কই, বারইতে যাইতে কই? আগে ব্যাগ লও, আগে ব্যাগ লও। কই দে, কিতা খালি আমরা অসুবিধা অইছে একটু দেখো, পুলিশ উলিশ নিয়া আয় আবার। ওই দেখো নি বে। কই যাইতাম বা, কুনবায় গিয়া বইতাম, ঠান্ডার দেশ, শীতও পড়ি গেছে। ও রে। হ্যাঁ? এক ভুল করিলিছি বে। ভুল কিতা করছো? ও রে, ঘর থাকি বারইছি, টয়লেট তো করছি না বে। যাও রে বা তালই, তুমি জ্বালাইয়া খাইলায়। মানষে ঘুম থাকি উঠে টয়লেট করে, তুমার উদান নাই, মাদান নাই, না করছি দুধ চা খাইও না, তুমি দুধ চা খাইয়া পেটো বানাও গ্যাস, আর যখন না তখন তুমার ধরিলায় টয়লেটে। এই মনো কর বে, তোর মার ফোন কর, আমার কিন্তু বারই যিবো, বারই যিবো এসে। যাও বা, তুমি বড়াইলি ভাই, ফটো করে করে। তুমি ওই, তুকা, আমার বেশি ধরিলিছে। ও, আমার অবস্থা খারাপ রে পুত রে। ও বিল্ডিংও চলো, ও বিল্ডিং বড় আছে, অনো মিলবো টয়লেট বাথরুম। আচ্ছা রে পুত, চল রে পুত। ওটা বেসারি না কিতা লেখা, কাস্টম হাউস না কিতা, কই লই আইলে বে এবারে? কাস্টম হাউস নায় বা, কাস্টমার ইউজ অনলি। ও আচ্ছা, কাস্টমার ইউজ। কাস্টমার নায়, একটা হামাই যা, হামাই যা, তাতে অইবো না। আচ্ছা, শেষ করি দে রে। আল্লাহ, তাহলে ঠিক আছে রে, বুঝলি মনে হলো। কিছু তাও। আহ, শান্তি রে, ও শান্তি পাইছি। শান্তি তো অইলাম রে, কিন্তু বদনা কই গেল রে। এ খালি টিস্যু। ও বা ফটিক, বাবা ফটিক রে, ও ফটিক। ওই তো মাতে না কেনে বে। ও তালই, ওই কিতা অইছে? ও, কাম তো সারছি রে, বাট বদনা নাই রে। কাম সারছো বালা কথা, বদনা নাই। কেনে, বদনা আগে আছে কিনা তুমি দেখিয়া বইছো না নি বাথরুমো? আমি ইতা, আমার হুশ নি রে পুত, আমি তো হামাইয়াও বাড়ি দিছি। কেনে, বদনা টয়লেটো আছে কিনা আগে তুমি দেখিয়া বইছো না নি কমোটো? দুর বেটা, অনে করতাম কিতা কও? করতায় কিতা, ইংলিশর দেশ রে বাবা, ইংলিশ টয়লেটো তারা বদনা ইউজ করে না, পানি ইউজ করে না। দেখো টিস্যু মিস্যু আছে। ও দেখো, চাও, চাও, টিস্যু আছে, দেখো। টিস্যু তো আছে। ও টিস্যু দি কারবার সারিয়া আইও রে বা, আইও, আইও, আইও। ছি, ছি, ছি। একটা আজব মানুষরে লইয়া পড়ছি, মানুষটা সাতাইয়া খাইলিলো। ছি, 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 ছি। কোন মানুষ? দেখো না, টিস্যু ফিস্যু কিতা করতাম। শান্তি রে পুত, গন্ধ মন্দ করলে আমারে তুই দুষিস না। যাও, তুমি একটা খাচ্ছর মানুষ। দুর বেটা, আমারে খালি কইস না, ইংলিশ হকলেও তো ইতা ধয় না, তারা টিস্যু দি করে। তে ইতার শরীলো কত গন্ধ করে বালা বুঝ তুই। ইংলিশে ইতায় পারফিউম মারে, সেন্ট মারে। আমিও মারি দিমু না তা। না তালই, ছি। আচ্ছা, এখন চলো, বারোই আগে। ইতা কিতা রে? ইতা কিতা রে? না, এটা তো দেখরাম বাঙালি দোকান লাগের বা, মিষ্টি মাষ্টি আছে হক্কলতা। এরে হুন, ওই দোকানো ফটো দুই একটা, ইতাত খবরদার আত দিবে, ইতাত আত দিস না রে, আমি জানি তোর খাইছলত। বাবা তালই, তুমি মুরব্বি বেটা না করি দিছো, ইতা পয়সা দিয়া খাইমুনে, আমরা দেখি তো, দোকানদার তো কুনানো দেখিয়ার না। জানি রে আমি রে। দেখিয়ার না দোকানদার কুনানো। দিস না। সকাল খাই লিস, এখন খাইলিবে রে। আনি লিছস, আনি লিছস, আমি জানি রে। দেশর খাইছলত তুই ছাড়তে নায়। মজা আছে রে। তালই, জান বাঁচলে বাপর নাম। চুরি না ডাকাতি, হালাল না হারাম, ইতা ভাবমুনে বাদে, আগে পেট চালাইতে অইবো। পেট তো চালাইবে, এই কাটা শামসু কই গেল আমরারে রাখি বে? মাতের যেন না রে। কাটা শামসু আমার কাছে লাগের অত সুবিধার নায়, জাল জুফরা। আর নাইলে আখতা কয় কেনে তার ঘরতনে বারই যিতাম। কিতা কইবে কি, আরেক অতগু লইয়া আইছে, ও দেখলে না রে, অত বড় এক বেটি লইয়া আইছিল। ও বেটি দেখিয়া আমি ডরাই গেছিলাম পয়লা। এক কাম করি, চলো। ও বা তালই। হ্যাঁ? ওই যে ওটা কিতা লেখা বে? মাছ বাজার। এটা তো খাজির বাজারও মাছ বাজার না, বন্দর বাজারও মাছ বাজার। খাই বেটা, দেখি দিনে কিতা মাছ বেচে ইনো তারা। চলো। মাছ বাজার বলে, কিতার মাছ দেখি যাই। ওটা। ওই, তালই। এটা যে বড় বড় মাছ বেটা। ওই রে বউ। ফটিক, কই দেখবে? কি জাত বড় বড় মাছ নেই, আল্লাহ কিতা নেই। বাবা ফটিক, কই দেখবে না? কত বড় বড় মাছ নেই। ওই দেখবে না, কিতা বেটা। বাবা রে, আমরা তো মাছ চাইলাম, যে বড় বড় মাছ। বড় বড় রৌ আছে, বোয়াল আছে, বোয়াল দুইটা পেয়ে গেছে, ও বড়। ওই রে, হকালার জব কাছে, আমার তালই, ও তালই কই? এ রে বেটা, এ রে বেটা। নো, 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 নো। ভাই সাহেব, এটার দাম কত? এটা 425 করে কেজি আছে, কাতলা। ভাই সাহেব। এরে, তারা বড় বড় মাছ কেন? আচ্ছা, ওগু কি জাত মাছ? ই তো কাতলা মাছ, কাতলা। এটার দাম কত? এটা কি দাম? 425 করে কেজি আছে। এমনি কত হইব এটা? এমনি আনুমানিক? এখন করি আমি দাম করে দিতে পারবো। কত হইব এমনি একটা? এমনি এই যে ওকে 50 পন। 50 পন। আচ্ছা, আপনি ম্যানেজার সাব নি? জি, জি, জি। ওকা। কি গোয়ালর কেজি কত? গোয়ালর কেজি তো বড় গোয়াল, দুইটা হয়ে যাব আপনার 60 পন। 60 পনে কত হইবে না বাংলাদেশও? 60 পনে কত? 6-7 হাজার টাকা হয়ে যাব। কি বেটা? তো বাংলাদেশে এসে আরো বেশি দাম দেয়, এক কাম কর। ও বা, কিছু লইলাই দেন মাছ। আচ্ছা, ওটা। এক কাম কর বালা, দেশে ওটা ফোন লাগা। ঠিক আছে, বেচিয়া তাড়াতাড়ি পয়সা দিতে পারবো নি। ওই বনে মোলা। হ্যাঁ। ও বা, কত সময় লাগবো ডেলিভারি দিতে? আমরা তো কিউ আনো দেই, আমরা ঘন্টা দেড় ঘন্টার ভিতরে দিলাই। আচ্ছা, ও বাবা। এক কাম ফোন লাগা আমি। লেয়ার পাইলিছি, লন্ডন মাছ যে অবস্থা। ওই, ওই। বেচিয়া তাড়াতাড়ি পয়সা পাঠাইছো। অন থাকি পাঠাইমু যে দামে, বাংলাদেশও মাছ বেচবায় আরো ডাবল দামে। বেচিয়া পয়সা দিবায়, আবার আরো চালান পাঠাই দিমু। ও বেটা, এসএ পরিবহন নাই বেটা। এটা তারা 1 ঘন্টার ভিতরে পাঠাই দিব। 1 ঘন্টার ভিতরে ডেলিভারি দিব, কইছে দোকানদারে, মাজনে কইছে, 1 ঘন্টার মাঝে দিব। ওই, ওই, আমি বুঝিলাই, তোমরা রেডি দেখো, মাছ রিসিভ করবায়, দেশ বায় পয়সা পাঠাই দিবা। দেখছ না নি, ফটো পাঠাইলে মোবাইল দি 1 মিনিটের ভিতরে, 1 সেকেন্ডও লাগে না। আর মাছ 1 ঘন্টা বহুত সময় লাগে। ভাই সাহেব, এক কাম করলে, আপনি আপনার বসের লগে মাতি রাখবা। আপনার দরকার, আমি মাছ রেডি করলাম। তো পাঠাইতে পারবা যে, আমরা অ্যাড্রেস উড্রেস কে লিখবো? ও বসে লিখবা না। ও রিসিপশন চলো, ওবায় দিয়ে দেখি ঘুরি, ওবায় মনে খান্দা তৈব। আচ্ছা, আচ্ছা। ওকে। জানাই বলে ভাই, এটা মাছ সস্তা, মাছ অর্ডার দিলাম। এক কাম করলাম, 10টা গোয়াল। এই মন, ইতার নামে বহুত নালিশ আছে, বুঝছস নি? ইতা বহুত বড় বাটপার। টেকা না দেওয়ান তো সার্ভিস আইস, দেখতাম আমি কে আইয়া ছুটাই। আচ্ছা, বও। আমি বইমু নে, বও, বও। বইমু, তুমি কইয়া বইতে নি। আমরা কিতা বাসি আইছি নি? দেখি যাও, দেখি কেরা আছে, ডাকাডাকি করো না। আমরা কিতা চুর নি না ডাকাইত, আমরার লগে বেইজ্জতি করো না। আচ্ছা, বও, নাকি? আচ্ছা, বও, বেটাগিরি না, বও। বেটাগিরি কিতা দেখাইছি? আমরা বেটা তো বেটাও। আমরা বালা মানুষ। আমরা ভুল বুঝরায়, ভুল না, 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 বহুত দিন বাদে তোমরারে পাইছি, বুঝছো নি? আচ্ছা বলে ইয়া ফরদিন বাটপারি করে। উবা, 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 উবা। না, কিতা বলছো? উবা, উবা, উবা। আরে, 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 উবা রে, বাপ, বুঝি দে, উবা, উবা, বুঝি, উবা, তুই রাখ। উবা, উবা, রাখবি। উবা রে, এরা চিনি চিনি লাগে রে বা, এরা পরিচিত মানুষ, তুই রাখ। কিতা অইছে, বিষয় কিতা? ভাই সাহেব, কুনু বিষয় বিষয় বুঝিয়ার না। ওতে চিপস না পটেটো এটা খাইতাম চাইছিলাম, ও দেখরা নি আপনি? ওটা একটা খাইতাম চাইছিলাম, এর মাঝে বেটাইন্তে আমরারে আটকাই লিছে। কি যে অপরাধ করলাম রে ভাই। আচ্ছা, রে, উবা, উবা রাখ। হুন, এরা বালা মানুষ। এরা এই দেশো আইয়া আরে আটকি গেছে। এরা সিলেট জিন্দাবাদ, হুন, এরা সিলেট জিন্দাবাদ। তারা, বন্ধু তারা ইলা তারা ব্যবসা বাণিজ্য আছে, তারা এই দেশে নষ্ট, তারা আইরা পয়সা আমি দিমু, তুমি চিন্তা করিস না। আচ্ছা, হুনো, তোমরারে আর ইখানো দেখতাম চাই না। ভাই, এই বাবা অকল তোমরা যাওগি, ওই যে তোমরা বালা মানুষ অকল, তোমরা যাওগি। না, না, এখানে কিন্তু তুমি না, আমি দিমু, আমি দিমু নে, তারা পয়সা আমি দিমু নে। তুমি দিবায় নি? হ্যাঁ, আমি দিমু। তোমরা যাও, তোমরা যাও। পয়সা। আর তোমরা জানো, এই রাস্তা কি না? চিন্তা রাখলাম, বাবা। হায়, হায়। পড়িও না, বাবা। চিন্তা রাখছ তোরা। কি কইছে? তুমি ওদিকে দিনে আলতু। হয়, হয়। চিন্তা করিও না। তোমরা নামে খালি নালিশ, আইজ তোরা খালি বাটপারি লাগাইছো, কিতা? আমরা কই, কই বাটপারি করছি আমরা? তোমরা খালি আমি বিচার করলে আর তোর নামে। তুমি আমারে চিনো নি, আমি না বা, খালি বিচার আচার, উবা। তোরে নালিশ দিছি। আরে মিয়া, ভাই, করো না রে, ও বেটারে বুঝাইলে বুঝবো। আরে মে। বেটারে বুঝাইলে বুঝবো। ভাই সাহেব, আমি বুঝাই আপনারে, কইলে আপনি বুঝবা। আমি ফটিক মিয়া। আলতো তালই। দেশর বালা ঘরর ফুয়াইন আমরা। বিচার হুনো, খালি নালিশ বিচার। বুঝাইলে বুঝবা তো আপনি। কি বুঝি? বুঝা, বুঝা, বুঝা। ইলিগালি আইছি তো এই দেশো। পেটর জ্বালায় যখন যেখান দরকার পড়িলেই আর কি। জ্বালাইতা কইরো না, খালি বিচার আইনু। বিচারা পারলে এখান বিয়া করাই দেউক্কা, দেখবা ভালা অইযিবো। তুই তো পালাই পালাই তুই চেষ্টা করতে হয়। আমরা তো চেষ্টা তো করতাম। আছে নি? চেষ্টা করমু। ছাড়াও, এড়াও। আগে তো ছাড়ি দাও। ও ভাই, তুই তো মাথা ছাড়বো, এখান বিয়া করাই দাও। ও, করাইমুনে, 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 আচ্ছা, আচ্ছা। ছাড়ি দাও। না পারলো, না পারলো, না পারলো। ওই যে আমারেও বিয়া করাইলিও এখান। লোকে করাইমুনে। ওই, ও, দম বিয়া দেখি নিবো, দম বিয়া দেখি। এই, ঠিক তুমি আমারে। আমি সৈফুল বে। কুন সৈফুল, ফুক্কা সৈফুল নি বে? ও তো চিনছি বে। লন্ডন কোথায় যাইছস? আমার তুই যে বাক্কা দিন, তুই কোথায় যাইছো? আমরা তো বাক্কা দিন হয়ে গেছে। ফুক্কা বলতে কুলুক্কা ওটা? এ দেশো থাকতে ড্রিল মেশিন লাগাইয়া চুর করিত। ও, আচ্ছা, ও আচ্ছা। সৈফুল। ওতাকি তারে আমরা ফুক্কা সৈফুল ডাকি। একবার পারাবত ট্রেইনো, ই কিতা কইবা, নিউলি লাগছিল। ফুক্কা করি গেছে একবারে। ও দোস্ত, হুনতে। ওকে। ঠিকই আছে রে বাবা। এটা হতে। আইছি তো আইজ 3-4 মাস হই গেছে। লাইন ঘাট করতাম পারিয়ার না, একদিন থাকিয়ার হনো, আর এক রাইত ঘুমাইয়ার হনো, তালই বেটা মুরব্বি লইয়া আইয়া ঠেকি গেছি। তোরা লইয়া ধান্দা অইব। কিতার ধান্দা? ধান্দা অইব নে, পুরান কামলা অনো। ধান্দা অইব। তোরা আইছো, নম্বর নিও আমার। দোস্ত, দোস্ত, নাম্বার অইব, সবতা অইব, পেটো বড় ভুক, আগে চাইরটা খাবাও। আইও, খাইলিবায় নে। আর তোরা আইও। খাবাও, আর থাকার তোরা জাগার ব্যবস্থা করি। ইতা ব্যবস্থা করমু নে, আও। তোমরা দুই ধান্দা করমু। আচ্ছা, চলো। আইও। বালা চাইরটা খানির দরকার, দেশি খানি বাক্কা দিন থাকি খাইছি না। বাংলা স্বাদ, ওখানে তো কথা বাংলাদেশি মিলে। বাংলার স্বাদ বুলে। বন্ধু, তুমি লইয়া আইছো, চাইরটা খাইলেই যাবা। আইও, আইও, বাংলার স্বাদ। আল্লাহ, স্বাদ অইব তো। আইও। তালই, ইনো দেখি বেটা, হকল জাতর খানি আছে বেটা, হ্যাঁ? ইয়া আল্লাহ, হুটকি চাটনি, হুটকি ভর্তা, সবতা রে ভিতরে। ভাই গো, কুমকুমা ডিম বাও, তালই দেখছো নি? বাক্কা দিন বাদে বেটা, তালই। হাগও আছে বেটা। ওই যে ভেন্ডি আছে। ওরা ওই যে চাটনি বাটনি বে। ও দোস্ত, একটু বালাউরা অর্ডার করিলাও রে বা, পেটো বড় ভুক। খাইবা বন্ধু, খাইবা, একটু তুমি বলো তো। অর্ডার দেন না, দেখি ভাই, নাই নি কেন? জি ভাই সাহেব, কিতা খাইবা ভাই সাহেব? আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম ভাই সাহেব, কিতা খাইবা ভাই সাহেব? কিতা খাইবা? কিতা কিতা আছে আপনারা? ভাই সাহেব, এনে অনেক জাতীয় আইটেম আছে, স্পেশালি চাটনি আছে, ভেজিটেবল আছে, মাছ, ফিশ, মাংস আছে। চাটনি তো খাবার, হিদল চাটনি আছে, টমেটো আছে। দেখছি তো বহুত খানি, এটার দাম পয়সা কিলা বে আপনারা? ভাই সাহেব, one curry, one rice, 5 pound. আর with ডাইল ফ্রি। ও দোস্ত। One curry, one rice, 5 pound. হয়, হয়। 4-5 আইটেম খাইলে বড় জোরে কত হয়? 20 পাউন্ড হইব। দোস্ত, এ, হুন, খাইলাম। এ, হুন, এ, হুন। ডাইল যখন ফ্রি অইছে, তে আমরা এই পয়সা দিয়া খাইতাম, আমরা খালি ডাইল খাইয়া যাই কিনা? না, না, বহুত বাজে পাইছি বা। খাও। ভালোই। তুমি তো মাঝে মাঝে এমন জ্বালা দেও। তারা ডাইল ফ্রি দিছে, তারার আইটেম অকলর লগে ডাইল ফ্রি দিছে। তুমারে খালি ফ্রি ডাইল দি খাওয়াইলে তুমারে কিতা তারা অনো খালি বেচবো নি? তে তারা আইয়া বইলো কিতার লাগি রেস্টুরেন্ট খুলিয়া? ওই, ওই, ইটা তো একটা সিস্টেম অইছে। দোস্ত, তো বাংলা ইয়া কইছো না, দোস্ত, খাইছি তো। ওই, সব জাত খানি দিয়া খাইবা ইনশাআল্লাহ। আর ও কত খাইমু আমরা। আর খালি বিরিয়ানি অনেক দিন, সব খাই যাব। ও দেখো সেই বা, একদম ফ্রেশ। তেল মশলা ছাড়া। বন্ধু, ধন্যবাদ তুমারে। এটা বালা জাগাত আনছো রে বা, ধন্যবাদ।